Nawui shong eina chi shokta khalei hi kathāda hānghaida lei? Ai, aja firstly, ithumli, ungasaida pung tharāda hili call rāni police. Pung tharāda hili call rālaga pung ākhali report sālu jina police station li. Chieina ara kato chi si eina zākhui punglaga vāsang. Vālaga police station li pung makhai shuwa vāngarai. Chili post vāngarai, laga postwui eina, post station li pung kathum, pung khani makhai vāngarai ni. Pung khani makhai vāngarailaga chiwui eina kali phungvāni lam mathei. Phungwui phunglaga zatthui kahaini. Zatlaga post chila policebingwui, ithumli social distance, social distance da hānglaga policebingna ngarānmida khalei i mamayāngai. First, ithumna, ina first point. Mamayāngai ya. Oh. First ngarānmi chi. Or social distance ngarānlu jilaga social distance ya policebingna ithumli arrange sāmi chi mamayāngai lamnei. Chieina kakhane sāda ithumli screening la first wui eina sāki jina chang kata. Ithumna firstly mi tarākha ngazin rut eina tonghailaga after reaching train station li screening khavai naoli athumwui machine nao chili thāda kapli zangsak jina. Chi i kateokha satisfied sāvātai. Chieina arui hila hi, sakazāla hithāda ngarānmida lei. Ringshi maraoda lei, zāna, zā hānamnei. Chieina mungla leida khaleibing sāpaikha, kasā kazā chi, zatla romphungkhuilu, tiffin khuilu. China best nei. Athumna zāda mida khalei, zākaphā kateokha vātda lei. Chieina nathumna tiffin extra, aja ngazinwui, nathumna ngazin zaphok jira ngazinwui, kala khamang phok da. Chi shap marai. Chithākha va next layer, khamui bread nao eina, da phangshap lapai da ni. Chithāda yaruibingli chi hāngkhangai ni, your experience ya. Okay. Thank you so much. Cho, thank you.